responsabilidad, tu responsabilidad en tu familia es educarlo. Enséñale desde niño, xhi b'ay Proverbios 22:6. Ko chejwej teq b'ay iglesia, ko kuywej stx'oxon sat, ko kuywej yaq'on respetar, ko kuywej lo que es penail, sk'exanil, ko tx'oxwej yila', porque ta k'amaq, ha' b'ay Santa Cruz Barillas ti' b'ay comunidad Unión Maya, tolab' ix ok elq'om b'ay, yala', eyteq Unión Maya, xhi. Maj heb', xhi. Tolab' a Unión Maya naq, xhi. Maj yuninal, xhi, yuninal católico, xhi. Apchoq kutej kob'a. Ha' xol ti' hoq eltoq naq hoq i'on ch'en pistola, hoq i'on ch'en nawax, hoq maq'on kam junoqxa yet animail, porque desde el principio k'am tzet yetal lalan on ko kuyon kanteq. Si ta ha naq hin papá, ha ix hin mamá, man hin skuy kanteq ix yin sq'ane komam Dios, puede ser hayin ti', axka chon yalon cham hin tío, hayin, ta hayin ti' cha wuxhtaq, man hin b'etik norte, tejan sat nawal hin, xhi cham. Ha', tejan hayin chi wi'aj problema, chi wi'aj jowal kayti', xhi cham hin tío. Ab'i? Entonces hayon ti' xin wuxhtaq wanab', man tu'al chi jay ko familias, jun kawan, oxwan, kanwan, k'am chi ka' educar, k'am chi ko kuyu', k'am chi kitej b'ay iglesia. Entonces tenemos un gran responsabilidad yib'an ch'an heb' nene'. Tol chi ko kuy heb', tatol hayon ti' wanab' k'asanoq kute kob'a b'ay ko iglesia, ayon ek' kayti', heb' naq unin ti' yojtaqxa heb' naq, manxa sowaliloq ok ch'en campana. Ha' ayex ti' tejan ch'ok ch'en campana domingo, cada vez cuando hay reunión, ch'el yaw ch'en campana, titaneq, k'exil ha pichil, k'exil ha xanab', tuxaq xa el txax, k'am k'al mak chi tita. Y ha k'ala' heb' naq unin, mama, hoq hach toj kan b'ay iglesia, hayin tol hoq hin toj kan hin uj te' tz'ikin, ma uj te' venado, uj te', bueno, b'ay xam chi toj kan ha unin. Hasta ha naq nene' lalan yilon naq nene'. Ma tol xin asan ix ketb'i chi ko chej kanteq b'ay iglesia, haxa naq mame chi toj kan naq donde hay montaña. O sea, asan naq mame, ha naq chi tit b'ay iglesia, haxa ix ix b'ay chi toj kan, wanab'? Ha' tx'aw chun kanoq. Tzet yuj? Porque k'am cha importar, pero ha naq nene' mientras lalan sch'ib'teq. Junxa ko lectura axka ti' la. Axka b'ey Deuteronomios, capítulo 11, versículo 19. Jantaq tiempoal b'ay hoqon q'anab'teq yetoq heb' nene', xhi. Enséñales a tus hijos, habla de ellas, xhi. Hoq kilteq b'ay ti' la, hoq wa' leerni jun ti' para que hoq nachaj el ku. Deuteronomios capítulo 11, versículo 19. Deuteronomios capítulo 11, versículo 9. Mak ix chax eyu? Bueno, xhi axka ti' la. Deuteronomios capítulo 11, versículo 19, xhi. A ver, enséñales a tus hijos, hablan de ellas, sea que estés sentado en tu casa o que vayas de viaje, cuando te acuestas o cuando te levantas. Palabra de Dios. B'ay tu' chon q'anab'ok tu', xhi, b'ay chon q'anab'ok. Enséñales a tus hijos, hablan de ellas, sean que estés sentado. Yet chotan hach ayoq yetoq naq b'ay yin te' mexha, b'ay xol ha mulnajil, yet lalan ha lowi. Hablas. Tzet yetal hoq hala', yib'an junoq b'it, yib'an ko cantos, yib'an yet komam Dios. Xhi junelxa. O que vayas de viaje. Yet e hach ok yul b'e, yet lalan ha b'eyi, tzajan ha familias b'ay hach, nik'b'il no' ha che, ha wetb'i ok ch'en ha carro. Chi kal sq'ane komam Dios b'ay yul ko carro ma k'am? Mak hon b'ay ko carro. Mak txekel ay smoto, mak txekel chi b'et mulnajil. Muchas veces hayon ti' como papá, tzet lo que tzet yal lalan kaloni, yet chon to yul b'e, puro wal q'ane groseras, xhi. Puro wal q'ane tol k'am swatx'il chi kala' yul ch'en carro. Yet chon ay chotan b'ay ko na, ha' b'a wal chi kaq' yetoq ix ketb'i, naq unin lalan yok t'ananoq, lalan skusi. Pero enséñales, xhi, chi kokuyu' yet ayon ek' b'ay kona, yet ayon ek' yin ko viajes. Yet tu' xa wal ch'ey kan k'u axka ti' la, chex ey chotanoq yetoq, ma tol chon ey chotanoq yetoq ko familias. Hayin ti' cada sábado chin apni kan chotanoq yetoq hin familias, chin walonteq nioq yet ko Mam Dios, chin kuyon kan heb' hin familias cada sábado. ¿Por qué? Porque ha' tu' chi kil le ok ko b'a, porque hayon ey ko necesidad b'ay chon mulnaj. Yet chi ey k'u kanoq, yet chi ey kan junoq k'u, al kan b'ay ayach ek' wuxhtaq, wanab', awtej nioq evangelio de hoy, evangelio yet jun k'ual ti', tzet yetal xyal sq'anej ko Mam Dios. Kuy cham nene' tu' yin Dios te salve, yin Padre Nuestro, yin jantaq doctrina de la Iglesia Católica, para que ha' naq unin ti' jelanoq el okoq yet tu' b'a hin tiempo. Enséñales, xhi, kokuy naq nene', axka yib'antoq jun majanil kuyu', lo que tzet yetal chi yala', cuando estés, xhi, de viaje, cuando te acuestas o cuando te levantas, k'am chach tib'el hawaloni, chach wey kan yet jun yey k'ual ti', xach q'anjab' kan yetoq naq nene', yetoq ach'ej, yetoq q'opoj, cuando levantas, chach apaxwan yet sq'inib', kuyu'. Axka chon yutej ix ko mama yet peyxa, tatol k'am chi kal ko buenos días yet chon okoloq. Tu'al ch'ok t'anan, elantoq junelxa, ani a vuelta b'ey a tx'at, chex meltzoj, porque k'am a buenos días. Ha' k'ala' key tu' chi yutej ix nani'. Ey, yi txikin ix, manxa yune' oq ix. Tu'al ch'okoloq, ma wal a buenos días, elantoq, ani a vuelta ey a tx'at, ani a ek'an wal telan junoq 5 minutos, hach meltzoj, hoq ha natej. Bueno, axa yet chi lowi mexa, xa tx'ox a sat, ta k'am cha tx'ox a sat, k'am tzet yala. Bueno, xtx'oxon sat naq nene', chi lowi ix nene'. Haton jun ti' xin, enséñales. En hora de la tarde, yet chach weyi, yet yey k'u, y yet chach apaxwanoq, k'am chon k'unb'i. Hayex ti' ex wanab' ex, ay wal june' gran responsabilidad hayon ti' txutxej hin mamej. Ha' wal ch'an yet nene' naq nene', mero ya'ilb'il ex yin. Ta wal chi ya'toq sq'ab' cham xol nioq sa' kaxhlan, tzet che yutej, toq wal tu'al che yila' chi ya'ok yin sti'. Ey man che b'ijeloq, okta syab'il tol sk'exel hin mam, tol sk'exel hin txutx. Pero ahora cuando haxa yet chi ch'ib'aj a los 15, 16, tu' xa yil sb'a. Telan kan naq ach'ej, telan kan ix q'opoj, ma telan kan naq ach'ej b'ey tu', lalan yuk'en naq cerveza, lalan yuk'en naq spuxito b'ey tu' la. Como que k'amxa chi b'et hesik'aj, tzet yuj k'amxa chi b'et hesik'aj. Tzet yuj k'amxa chi b'et hesik'aj, mama. Papa, tzet yuj k'amxa chon b'et hesik'aj. Pero yo cuando era niño xb'et hin hesik'aj. Xin telk'otoq, ey manxa ch'a'el hin pichil. Xin telk'otoq, ey manxa jo'el tzetal yin hin ti'. Ahora, ¿por qué no quitas la botella que tienes a tu hijo? Tzet yuj k'am chi yil ch'en botella tu', tzet yuj k'am chi yil puxito tu' yin sti' naq hak'ajol tu'. Tzet yuj k'am ch'ilteq jun tujan cosas tu' yin sjolom naq. Porque ha' nani jun tiempoal, tatol axka chi wal b'ey hin familias. Ha' nani lalan ix hin kuyonteq yin yet komam Dios. Ey jun ix hin kutz'in ch'ilchaj axka b'ey Estados Unidos, ya tiene sus 18 años. Papa, pero tzet yuj hak'ala' ha waw ek'teq ey, nunca jamás hoq hin b'ej waw. Ta ey junoq k'ual hoq hach jay ok kayti', ha wetb'i xa ok ha familia, y siempre hoq wach waq' corregir. Porque lo que Dios quiere, el día cuando ha manxa hoq ha wab' yul hin nuq', es que ya me fui con el Señor. Fuerte aplausos al Señor. El día cuando k'amxa chin q'anjab' b'aytoq ix hin kutz'in yetoq hin familia, porque ya me fui con el Señor. Tuxa ix hin toj yetoq naq porque manxa hin q'anjab'oq. Ahora cuando estoy vivo, ey hin ek'oq, xwalon b'ay ix hin kutz'in, no quiero que hach ti' ha' junoq naq uk'eman, junoq naq borracho hoq ha wi'okteq yul hin na. Ta hayin ti', tekton wek' hin okol b'ey sti' hin na, entonces seguramente naq hin ni', naq hin k'ajol ix hin kutz'in, tekton yokol pax yul na. Pero ta hayin ti' xin, tol ey ok hin Biblia yul hin q'ab' chin uli, así que sean ustedes. Ha problema, porque ta k'am chi hab'e tzet chi wala', porque desde niños lalan kokuyonteq yet komam Dios, no tanto por perfección, pero por lo menos lalan kowa'nen yin xolilal. Eso es lo más principal yin koq'inal. Ab'i? Xala' porque q'anjab'oj on, k'am chi kokajtzay, k'am chach kajtza wanab', wuxhtaq, q'opoj, tzet xhi naq ha papa, tzet xhi ix ha mama. Chik, man hawa'nej jun ti', pero tzet wal xhi, tatol ha k'ala' yel ha waw, ey hin nani papa, hoq wuk'toq grama son.